Salah pisang mah. Indak babuah-buah pisang nah. Lah 20 tahun den tanam pisang. Lah ampek kali lo tuka presiden. Tatanam pisang jantan sado eh, ampek den. إنما المؤمنون الذين إذا ذكر الله وجلت قلوبهم وإذا تليت عليهم آياته وعلى ربهم Ah, ngaji yo. Deh. Lantunan suaro ngaji yo deh. Sentuh hati den. Namuah dunia dipaturuik ampek den. Dunia ko, kato urang panggung sandiwara nyo. Banyak nan pangicuah sado ampek di dunia. صدق الله العظيم. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Eh, Antari mah. Aden dari ladang tadi. Tadanga den lantunan ayat suci weh. Raso tairik ya hati dan perasaan den. Den cari suaro yang ngaji. Antari siko. Tu Antari ngaji kah? Iyo. Aku iyo Antari nan ngaji den. Ah, cubo lah setek lu. Mau soal mancubo gampang ya tu. Naiak kateh ko lo ah. Di siko malam mandangan beko digigik lah kaki dek anjiang. Nah, tu lah. Duduak lah elok baru buek bacarito panjang tentang mangaji ko. Iyo nak danga den ngaji kah? Yo, iyo mambuktian yo, kok iyo suaro Antari mangaji tadi. Bilo kan ka pacayo ka den, tapi bialah ndak baa, yo bana nampak den ngaji dek giang lah. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إنما المؤمنون الذين إذا ذكر الله وجلت قلوبهم. Apo kah? Angek badan? Indak, angek badan ni. Kato setan ni Antari ko. Alunan suaro Antari ni nah. Tak apo ti nah. Tersentuh. Tersentuh diri tu je. Di ma lo Antari baraja? Dengan angku ni macam tadi. Angku dia tahu. Ha, angku ni samo je inyek. Ah, inyek, ya. Ha, inyek. Ha, kalau di siko angguk namo. Angguik, angguik je. Ya. Ha. Ha, beliau majan tapi lo ndak ado kini deh. Lampai pi nak semper dan lain, tu baru baraja yang lain dan lain. Bantuak Antari balikonyo. Antang Antari mangaji, ya. Baa bantuak, eh? Wajah Antari ko ndak mencerminkan pandai mangaji tu, ya, Den. Oh, mode tu mukasuik, Gang. Den ko alah cek Gang tadi. Ah, iyo, manengok wajah Antari, eh. Ndak yakin den lah, tapi manengok suaro Antari, lah yakin den. Kalau mode tu, cek Gang mah. Pandai Gang ngaji sok mah. Ha. Tambah ndak mayakinkan tampang Gang tu, cek urang pandai ngaji dah. Ndak yakin lo. Nah, mode ko cek pandai ngaji kah, cek urang? Tuan, tu untuk setan dia paling teri. Setan indak deh, kadang parangai setan, Pak, deh. Alah, Antari. Ah, itu lo Antari sabuik lai. Itu masalah lu lah. Kini nan ingin berubah, Den. Mantap namo lah. Ha, iyolah, kalau ngaji, wak mulai lah. Ha, ambiakan sorang lu. Ah, ado ditanyo cek tadi. Jadi ciek panyakik yang ndak bisa, lah sekian banyak lah ada dokter den pai ubek, eh. Ndak ado nan pandai lah. Ati ko tadi ndak ado nan pandai mubek tu. Hati tu tentu ya baubahnya perasaan ya, kecewa ya ndak? Senang, susah, sado ko bakumpul hati kan? Eh, tu ndak ado ubek dokter, ndak ado dokter. Kama sa mancari dokter, eh. Namun ka Jerman, ka Afrika, ka Zimbabwe, ndak ado dokter tu kalau dokter hati tu. Nah, tu kasia tu ubek. Banyak sabana tampek barubek, murahnyo tu. Kadang bisa nah. Lo, lo tadi pandai dokter. Mengaji. Nah, lo caro mubek, eh. Eh, tapi tanang cek Gang ati kan dengan anak Al-Quran. Ah, iyo tu. Ah, itu ubek nah, ubek ati tu nah. Oh, itu ubek lah. Ha, Al-Quran tu turun untuk maubek ati, petunjuk maubek ati, iyolah. Ajaan lah den mangaji dah. Ha, tu aja. Kok iyo itu nyo Antari ubek. Urang sasek nan mancari ubek ati ka ma, badugem-dugem, pai baonjak-onjak ka dalam diskotik, pai healing-healingnyo, healing apo, ndak ado tu sabantanyo tu, sajam 2 jam lakiknyo pulang, kau tibo rumah liak lah, mano-mano lah liak. Urang sasek buat apo? Ado lo nan tadi sampai sasek. Itu kan salah sangko, Taruh. Healing tu boleh sesekali, tapi itu ndak menjamin ketahanan jiwa awak deh. Alah, lah bajaleh dari tadi. Itulah, ajalah rezeki. Dan demi ngan suara. Alif. Alif. Ha. Ba. Ba. Ta. Ta. Sa. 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 Sa, sa, di ujuang lidah. Sa. Sa, sa, sa. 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 Kalua lidah. Ndak. Sa. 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 Eh, bialah, ko dia pun dia. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام ميم. Sadaqallahul Azim. Ah, lai santiang, lai capek nangkok ya. Sajam aja lah bisa ka Al-Quran sakali. Berarti lai pernah mangaji sejak kecik dulu? Ah, iyo pernah ngaji dulu. Yo, lamo indak, Menteri. Jadi Al-Quran ni, Gang, itu syifaun linnas. Ah, tu ubek untuak manusia. Ah, tu mako ati ko diubek mambaco Al-Quran, baraja mangaji. Kalau ado mandanga urang baco Al-Quran, danga elok-elok. Jadi ndak usah bacari dokter nan hebat, nan santiang, nak hadiko-hadiko, ndak paralu kalau ati. Baco Al-Quran. Baa makhraj hurufnyo, baa caro kalua hurufnyo, ah, sampai awak pandai beko ka Al-Quran. Nah, kalau pandai awak mangaji, jan sombong awak. Nah, manuntuik ilmu asa lah, jan sampai sombong awak. Aku dapek saketek ko lah sombong sa awak. Buliah mulai tu, tu pantang mangaji nah. Meli. Waalaikumsalam. Ah, kaba, Mel? Iyo, baraja mangaji bangso Geng Gauda. Iyo, tadi baraja ngaji siang tadi. Tawa tu main dumbel lah ya, baraja ngaji. Di mana sobok? Sobok tadi dek ngaji di pasa. Lai serius, Rom. Kau tak cayo, berarti mandang sebelah mata, Mel, pengguna. Ih, Meli bagarah yo dah. Ah, iyolah, iyolah, iyolah. Ah, iyolah dah. Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Sia aja ngaji nak. Sugiang, Sugiang. Sugiang? Baraja ngaji, eh? Itu mana angkuk yang ngaji, eh, Bang Sugiang, Rom? Sedangkan aku bini, yo, cuk, eh, lupo. Sesuai, sesuai, eh. Dari ma dah? 2 ari ndak do nampak lah. Dah nengok pisang lah, Ndi. Nengok pisang ya, agak kelamo lai. Tarabik dari pondok lai. Baraja mangaji den sekali, Ndi. Baraja mangaji, di ma dah tasapo ah? Tasapo baa lo ah. Itulah pandai cara ngajinya. Dah santiang lah mangaji, Ndi. Balaik-layok, ayunan irama. Kepada yo, bola katiak tu. Dia baraja lo, den. Lamo lai dah lah. Lupo dah nak. Iyo, Ndi. Elah, lah. Mano lupo dah ni. Malu lah dek Rudi. Bantuak dari iko nyo. Bantuak dari iko nyo. Baa bantuak, eh. Anduang. Mano nak bikin kan? Untuk setan, Pak, den, Menteri. Untuk setan, indak deh. Kadang parangai, parangai setan, Pak, deh. Eh, masih, deh, poin tu lah ya. Dia kadang-kadang lamo lah ya. Dan kau ka barubah, dan lah ya. Lah.